हेलो साथियों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमें इस चैनल के तहत हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा सीखेंगे इस वीडियो के द्वारा। इसलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज करके अंत तक बने रहिए। चले, बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हर वक्त, hun teng. हो गया ना, hun ta voi. हो सकता है मुझे भी गलती हो गई हो। Kei leh ka bawl khial om thei ahi. हम आर्मी में, इसका मतलब ये नहीं है कि हम परेशान नहीं हो सकते। Kei army a ka pan man a lunggim theilou chihna hilou ahi. हर एक चीज में मैं आपसे छोटा हूँ। Bang peuhmah a kei nang sah neu zaw ka hi. हिंदुओं को, Hindu te. हाँ या ना में, ih maw ih hia. हंस, nui. हाथ मिलाया, khut kilen. हो रही है, hong tehkhinna, hong upa ta, hong zekai. हाल, a dawnna. हाल, a dikna mukhia. हिसाब, bangin. हिसाब, danin. होगा, di. होता, hita, omta. हो जाओ, tang, mi sa thil. हो जाओ, kisuan, mi sa thil. हमारा, eia. हमारा, kou a. है, hi, om. हर कोई, mi tengteng. हटाना, hem. हटाना, hemkhia. हालत, banghiam hun khat a thil omdan. हो सकता है, hithei hi. होना, theihkhotlou a a hongtung thil, theihkhotlou a hongtung thu. होना, muhkhotlou a a hongtung thil, muhkhotlou a a hongtung thu. होना, hong hi, hong suak. हथियार चलाने में भी माहिर होना जरूरी है। Thaukap lam leh siamna neibik poimoh ahi. हो सकता है मैं अभी भी वही कर रहा हूँगा। Tua leh huai bawl hithei ka hi. हालत में होते हैं तो, dinmun a na din leh. हम सभी को अपना कदम आगे बढ़ाना चाहिए। I vek pumpi ua i kal uh i suan uh ngai ahi. हम ऐसे काम की उम्मीद होती है। Kou a hichibang na a taksanna ka ngah uh. हर तरह के आतंक से, bang ngamvak hi leh leh. हर तरीका इस्तेमाल करते हुए, bang peuhmah kizang ahi. हर जगह बचा सकते हैं, mun teng a hutkhiak bawl thei. हंसना, nui. हंसना, nui kawm a gen, nui kawm a pau. हिलाना, sing. हिलाना, lok. हल चलाना, tui lou kai, leilet. हल चलाना, lou kaihna, sikzum, kaih. हराना, zou. हराना, vualzou. हल करना, theikhia, ngaihtuahkhia. हल करना, hihfel. हो रहा है, thil tung. हो रहा है, thil om. हड्डी, guh. हड्डी, saguh. इसे, hiai. इसे, huai. इसे, a malam a kigen sa mi thil, sa toh kisaina.